ໂຮງງານຜະລິດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟລາວ ຈະສົ່ງນ້ຳມັນອອກຂາຍໃນທ້າຍເດືອນພຶດສະພາ ປີ 2022 ນີ້. ໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຍອດງື່ມພາວເວີຈຳກັດ ຜູ້ຜະລິດປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຢູ່ພາກເໜືອຂອງລາວ ໄດ້ມີຄວາມພ້ອມດ້ານການສະໜອງນ້ຳມັນກາຊວນ ໃຫ້ແກ່ສັງຄົມທີ່ກຳລັງເປັນກະແສຮ້ອນແຮງໃນເວລານີ້ ເນື່ອງຈາກການເພີ່ມຂຶ້ນຂອງລາຄານ້ຳມັນເຊື້ອໄຟໃນຕະຫຼາດໂລກ ໄດ້ກະທົບໂດຍກົງຕໍ່ເສດຖະກິດບ້ານເຮົາ ໃນຖານະທີ່ເປັນປະເທດນຳເຂົ້າ. ສະນັ້ນ, ເພື່ອເປັນການປະຕິບັດຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງຂັ້ນເທິງກ່ຽວກັບການສະໜອງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟໃຫ້ພຽງພໍກັບຄວາມຕ້ອງການຂອງປະຊາຊົນ ແລະ ສັງຄົມທີ່ມີລາຄາຖືກລົງກວ່າໃນປັດຈຸບັນ, ລ່າສຸດ, ໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຍອດງື່ມພາວເວີຈຳກັດ ໄດ້ເຊັນສັນຍາຊື້ຂາຍນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ກັບບໍລິສັດລັດວິສາຫະກິດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟລາວ ໃນວັນທີ 11 ພຶດສະພາ ປີ 2022 ທີ່ໂຮງແຮມລາວພລາຊາ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ເຂົ້າຮ່ວມຂອງທ່ານ ຄຳແພງ ໄຊສົມແພງ ລັດຖະມົນຕີກະຊວງອຸດສາຫະກຳ ແລະ ການຄ້າ, ທ່ານ ຄຳເຈນ ວົງໂພສີ ລັດຖະມົນຕີກະຊວງແຜນການ ແລະ ການລົງທຶນ, ທ່ານ ບຸນຈັນ ສີວົງພັນ ເຈົ້າແຂວງ ແຂວງຊຽງຂວາງ, ທ່ານ ຮອງສາດສະດາຈານ ປະລິນຍາເອກ ລິນຄຳ ດວງສະຫວັນ ປະທານກຳມາທິການເສດຖະກິດ, ເຕັກໂນໂລຊີ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມ ສະພາແຫ່ງຊາດ ແລະ ບັນດາຫົວໜ່ວຍກົມ, ທ່ານ ສີສັງຄົມ ໂຄດໂຍທາ ຜູ້ອຳນວຍການບໍລິສັດລັດວິສາຫະກິດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟລາວ, ທ່ານ ສົມຫວັງ ຄູລຸລັດ ຜູ້ອຳນວຍການໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຍອດງື່ມພາວເວີຈຳກັດ, ທ່ານ ອຸທັນ ໄຕລິດທິ ຮອງຜູ້ອຳນວຍການໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຍອດງື່ມພາວເວີຈຳກັດ ພ້ອມດ້ວຍແຂກຖືກເຊີນ ແລະ ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີ, ທ່ານ ສົມຫວັງ ຄູລຸລັດ ຜູ້ອຳນວຍການໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຍອດງື່ມພາວເວີຈຳກັດ ກ່າວວ່າ, ໂຮງງານຂອງພວກເຮົາສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນໃນເດືອນພະຈິກ ປີ 2021 ດ້ວຍທຶນຈົດທະບຽນ 100 ຕື້ກີບ, ດຳເນີນທຸລະກິດດ້ານປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ, ມີກຳລັງການຜະລິດປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນກາຊວນເບື້ອງຕົ້ນແມ່ນ 10 ລ້ານລິດຕໍ່ເດືອນ. ຖ້າມີຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການຕໍ່ການຊົມໃຊ້ຂອງປະຊາຊົນ ແລະ ສັງຄົມເພີ່ມຂຶ້ນ, ທາງໂຮງງານສາມາດເພີ່ມກຳລັງການຜະລິດເປັນ 30 ລ້ານລິດຕໍ່ເດືອນ. ໃນປັດຈຸບັນ, ໂຮງງານຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນການກະກຽມການຜະລິດ, ຄາດວ່າຈະອອກຈຳໜ່າຍສູ່ສັງຄົມໄດ້ໃນຊ່ວງທ້າຍເດືອນພຶດສະພາ ປີ 2022 ນີ້. ພ້ອມກັນນັ້ນ, ທ່ານ ອຸທັນ ໄຕລິດທິ ຮອງຜູ້ອຳນວຍການປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟຍອດງື່ມພາວເວີຈຳກັດ ຍັງໄດ້ກ່າວວ່າ, ທາງໂຮງງານປຸງແຕ່ງພວກເຮົາແມ່ນໄດ້ນຳໃຊ້ເທັກໂນໂລຊີເຄື່ອງຈັກທີ່ທັນສະໄໝຈາກປະເທດອີຕາລີ ແລະ ຄວບຄຸມການຜະລິດ ແລະ ຄຸນນະພາບຕາມມາດຕະຖານ ASTM D975. ທາງໂຮງງານໄດ້ນຳໃຊ້ທ່າເຮືອງີ່ເຊິນ ແຂວງແທງຮວາ ສສ ຫວຽດນາມ ເປັນບ່ອນຮັບນ້ຳມັນທີ່ເປັນວັດຖຸດິບ ແລະ ນ້ຳມັນສຳເລັດຮູບເພື່ອມາຈາກຕ່າງປະເທດ ແລະ ຈະນຳເຂົ້າຜ່ານດ່ານສາກົນນ້ຳກັ່ນ ແຂວງຊຽງຂວາງ ໂດຍມີໄລຍະທາງຈາກທ່າເຮືອຫາໂຮງງານພຽງແຕ່ 380 ກິໂລແມັດ, ຖືວ່າມີໄລຍະໃກ້ ກວ່າການນຳເຂົ້າຈາກປະເທດໄທຫຼາຍສົມຄວນ. ໃນນີ້ພວກເຮົາໄດ້ກຳນົດເອົາແຂວງຫຼວງພະບາງເປັນຈຸດພັກນ້ຳມັນ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ທີ່ກະຈາຍນ້ຳມັນຂອງລັດວິສາຫະກິດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟລາວ ໄປສູ່ບັນດາແຂວງພາກເໜືອໄດ້ຢ່າງທົ່ວເຖິງ. ສຳລັບແຜນການໃນອະນາຄົດ, ໃນເດືອນກັນຍາ ປີ 2022 ພວກເຮົາຈະຂະຫຍາຍການຜະລິດໄປສູ່ບັນດາແຂວງພາກກາງ ແລະ ພາກໃຕ້ຂອງ ສປປ ລາວ. ທ່ານ ສີສັງຄົມ ໂຄດໂຍທາ ກ່າວວ່າ, ການເຊັນສັນຍາຄັ້ງນີ້ແມ່ນເປັນຈັງຫວະທີ່ດີໃນສະພາບການຄວາມຫຍຸ້ງຍາກໃນການສະໜອງນ້ຳມັນ ແມ່ນຈະຊ່ວຍໃຫ້ລັດວິສາຫະກິດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ລາວໄດ້ກະຈາຍນ້ຳມັນໄປສູ່ແຂວງພາກເໜືອໄດ້ໄວຂຶ້ນ ແລະ ຕົ້ນທຶນຕ່ຳ, ລາຄາດຽວກັບຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ເຊິ່ງເປັນທີ່ຄອງຄອຍຂອງປະຊາຊົນ. ພ້ອມກັນນັ້ນ, ລັດວິສາຫະກິດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟລາວກໍຈະສຶກສາໃນໂອກາດຂະຫຍາຍການລົງທຶນຮ່ວມກັນເຮັດໃຫ້ການຜະລິດ ມີການຄວບຄຸມໄດ້ທົ່ວປະເທດ. ນີ້ກໍແມ່ນເລື່ອງລາວດີໆທີ່ນຳມາຕ້ອນມາຝາກ. ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປ. ຂໍຂອບໃຈ.